تۄہہِ آسہِ وٕچھمُت کہِ اوترٕ پٮ۪ٹھ چھِ ویٖڈیو کلِپ واریاہ زیادٕ وایرل کہِ رزاق بابن کوٚر ہُہ، رزاق بابن کوٚر یہِ، رزاق بابن کوٚر شِرک، رزاق بابن کوٚر باقٕے چیٖز، رزاق بابن کوٚر یہِ بوٚڑ غلط، أمِس کٔرِو ہُہ، أمِس دِیِو سزا، أمِس کٔرِو باقٕے چیٖز۔ یہِ چھُنہٕ خطا رزاق بابس کینٛہہ، نہ، ٹوٹلی چھُنہٕ رزاق۔ یہِ چھُ تِمن خطا یِم أمِس نِش گژھان ٲسۍ، یِمو یہِ بیک أمِس بنوو، یِمو یہِ کھڑا کوٚر، اَمہِ خٲطرٕ کہِ بنووُکھ پیٖر، أمِس گٔے مُریٖدی زیادٕ، أمِس تہِ بڑے حوصلہٕ افزٲیی، أمِس باسیو، نہ، بہٕ چھُس خبر کُس کالہٕ ہیر۔ یُس خلاف چھُ، أسۍ چھِ وٕچھان کالہٕ پیٖر، أمِس چھِ کالہٕ، أسۍ چھِ وٕچھان پیٖر، پیٖرس پھٮ۪رن ژھیوٚنمُت، پھٮ۪رنا لٲگِتھ، ٹوٗپیا پٮ۪ٹھٕ ملہٕ دار، سرٛان گوٚمُت زٕ ترٛےٚ ؤری کرنسٕے، أسۍ چھِ دپان، بس، بنیو پیٖر، یِہوٚے چھُ پیٖر۔ تٔمِس حظ چھُ، تٔمِس چھُ پھٮ۪رنس، تٔمِس چھُ دُنیہُک ہوشٕے ڈوٚلمُت۔ اَسہِ چھُ عادت، کٲنٛسہِ وٕچھو تہٕ أمِس چھُ دُنیہُک ہوشٕے ڈوٚلمُت۔ مگر یہِ چھِنہٕ وٕچھان أسۍ کینٛہہ، اما یہِ چھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سُنتن پٮ۪ٹھ عمل کران؟ یہِ چھا نٮ۪ماز پران؟ یہِ ما سُنتن خلاف؟ یہِ چھا اما پیٖر؟ یہِ چھا سُہ پیٖر یُس مےٚ تربیت کرِ؟ یہِ چھا سُہ پیٖر یُس مےٚ پگاہ ایمان نِش کرِ خٲرج، پتہٕ پیٚیہِ مےٚ تتہِ تولُن؟ یہِ چھِنہٕ سونٛچان أسۍ کینٛہہ، أسۍ چھِ کالہٕ وٕچھان پیٖر، بس۔ پیٖر وٕچھ اَسہِ کالہٕ، مۄکلیو۔ یہِ چھُ تاوان، پیٖرس چھِ وٕچھان أسۍ تسبیح اتھس کٮ۪تھ، باقٕے چیٖز، أسۍ دپان، بس، پیٖر چھُ خطرناک۔ أسۍ چھِنہٕ یہِ وٕچھنٕے، اما یہِ چھا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سُنتن پٮ۪ٹھ پکان؟ بہٕ چھُس نہٕ پیٖرن خلاف، چھُس نہٕ بہٕ۔ پیٖر چھِ تِم تہِ، کہِ وۄنۍ کھورِ مےٚ، یہِ چھُ داودی صٲبس، ہے، یہِ حامی صٲبس، ہے، یہِ چھُ اہلِ سُنتس بارِ، یہِ چھُ کٔمِس تام بارِ۔ اور ٲسۍ تِم مرد خراب، یِم پننٮ۪ن زنٮ۪ن أمِس نِش گژھنہٕ ٲسۍ دِوان، دَچھِ ٲسۍ دِوان گنٛڈنہٕ۔ ییٚمۍ آز یِژھ بٔڑ غلطی کٔر، یہِ گوٚو نہٕ پانہٕ کھڑا کینٛہہ، یہِ کوٚر اَسہِ کھڑا، اَسہِ کھڑا۔ یہِ چھِ سٲنۍ غلطی، ییٚمۍ یہِ کھڑا کوٚر۔ کہِ یہِ کھوڑ وۄنۍ، ہے، یہِ کوٚر، یہِ گٔے داوود سٕنٛدۍ پارٹی، یہِ گٔے اہلِ سُنتٕچ پارٹی۔ نہ، بِذٲتی، یہِ چھَنہٕ سٲنۍ پارٹی کینٛہہ۔ کانٛہہ کَرِ اورٕ کانٛہہ غلط، سُہ ما کھسہِ داودی صٲبَس؟ کانٛہہ کَرِ اورٕ ننٛگہٕ ناچ، سُہ لاگہِ چرس چیوٚن، سُہ چیٚیہِ، سُہ کَرِ شراب، سُہ چیٚیہِ باقٕے چیٖز، سُہ کَرِ باقٕے چیٖز، نشہٕ، سُہ ما کھسہِ اہلِ سُنت، سُہ ما کھسہِ داودی صٲبَس، یہِ چھِ چٲنۍ پارٹی۔ حامی صٲبَس یَپٲرۍ کَرِ کانٛہہ غلط، یَپٲرۍ کَرِ کانٛہہ غلط، پَتہٕ سُہ کھسہِ کَتہِ حامی صٲبَس؟ الحمدللہ، تِم پیٖر تہِ چھِ کشمیٖرَس منٛز، یِم لُکَن نبی صٲب دَپان چھِ، نبی صٲب وَتہِ پٔکِو، نٮ۪ماز پٔرِو پانٛژھ ٹایم، یہِ نہٕ کینٛہہ، بس نٮ۪ماز ترٛٲیِو، تُہۍ وٲتِو کمالس۔ لہذا یہِ چھِ سٲنی غلطی، یِمو یہِ پیٖر رزاق باب کمالس واتنو، یِمو دَچھِ گنٛڈِ، أمۍ کٔر یِژھ بٔڑ غلطی۔ یہِ چھَنہٕ سٲنۍ غلطی کینٛہہ۔ أسۍ چھِ وَنان، یہِ چھَنہٕ سٲنۍ غلطی کینٛہہ۔ اَسہِ چھَنہٕ پَتہٕے، أمۍ کَپٲرۍ بَنوو یہِ؟ ہے، اَسہِ چھَنہٕ پَتہٕ، أمۍ کَپٲرۍ بَنوو، أمۍ کَپٲرۍ کوٚر یہِ کعبہٕ کھڑا؟ أسۍ ٲسۍ دَپان، یہِ چھُ اَتہِ نٮ۪ماز پَران۔ یہِ چھِ تِمَن تہِ غلطی، یہِ چھِ زیادٕ سزا دیُن، یِمو یہِ چھانو کھڑا کوٚر، یِمو أمِس یہِ بَنٲیِتھ دیُت۔ یہِ کوٚر تِموٕے کھڑا، تِمَن اوس بِزنِس پَکان، تِم ٲسۍ أمِس پٮ۪ٹھ پونٛسہٕ وَٹان۔ یہِ چھَنہٕ أمِس غلطی کینٛہہ، یہِ چھِ لہذا لُکَن۔ میٲنۍ چھِ اَکھ گُزٲرِش، گۄڈٕ وٕچھِو پیٖر، سُہ چھا پَکان نبی صٲبنہِ سُنتَن پٮ۪ٹھ؟ یہِ چھا نٮ۪ماز پَران؟ یہِ نہٕ کینٛہہ، کالہٕ بَنوو پیٖر، کالہٕ وٕچھ پیٖر تہٕ صُبحٲے دوٚپ، بَس، پیٖر چھُ خطرناک۔ پیٖر چھُ پٮ۪وان گۄڈٕ وٕچھُن، پیٖر چھا برابر، یہِ چھا نٮ۪ماز پَران، یہِ چھا نبی سُنتَن پٮ۪ٹھ پَکان؟ یہِ نہٕ کینٛہہ، کالہٕ وٕچھ پیٖر تہٕ بَس، یہِ چھُ خطرناک پیٖر۔ لہذا میٲنۍ چھِ اَکھ گُزٲرِش، پیٖر بَنٲیِن سُہ۔ پیٖر چھُ بَناوُن، پیٖر چھُ بَناوُن، مُرشِد چھُ بَناوُن، مُرشِدِ کٲمِل چھُ بَناوُن، یِتھۍ مُرشِد نہٕ کینٛہہ، یِتھۍ پاگل نہٕ کینٛہہ۔ یِم سون ایٖمان چھُ سونٛچُن پانَے اِنسانَس، مےٚ ما نی ایٖمان۔ أسۍ چھِ پیٖر صٲبَس، پیٖر صٲب، یہِ حظ، ہُہ حظ۔ تہِ نہٕ کینٛہہ، پیٖرَس دَپان، اَسہِ ہاو نبی سٕنٛز وَتھ، ییٚمہِ وَتہِ تِم ٲسۍ پَکان، أسۍ تہِ رَٹہٕ ہاو سۄے وَتھ۔ أسۍ تہِ پَکہٕ ہاو، أسۍ تہِ بَنہٕ ہاو نبی سٕنٛدۍ دیوان، أسۍ تہِ بَنہٕ ہاو نبی سٕنٛدۍ عاشق، کَرٕ ہاو نبی سٕنٛز ذِکر و اذکار۔ أسۍ چھِ بَس، اَسہِ گوٚژھ پیٖر دَپُن، نٮ۪ماز چھَنہٕ پَرٕنۍ کینٛہہ، أسۍ چھِ سُے پیٖر مانان۔ سون گوٚو سُے پیٖر یُس دَپہِ، نٮ۪ماز چھَنہٕ پَرٕنۍ، نٮ۪ماز چھَنہٕ کُنے منٛز، نٮ۪ماز چھَنہٕ پَرنی۔ اَسہِ نِش گوٚو تی۔ اَسہِ گوٚژھ دَپُن پیٖر، نٮ۪ماز، تُہۍ بِہِو گَرِ، بَس، رۄپیہِ واتن آسمانَے تِم پٮ۪ن پٮ۪ٹھ تہٕ تُہۍ تُلِو۔ یہِ چھُنہٕ کینٛہہ۔ پیٖر چھُ بَناوُن، پیٖر چھُنہٕ، پیٖر صٲب، مےٚ حظ چھِ گایہِ زٕے بَجہِ، سۄ گٔژھ ژور ژور ترٛاوٕنۍ۔ پیٖر صٲب، مےٚ حظ چھِ باقٕے مال، مےٚ حظ گٔژھۍ یِم اَمہِ کھۄتہٕ زیادٕ بَڑٕنۍ۔ کہِ پیٖرَس چھُ منٛگُن، پیٖرَس چھُ وَنُن، پیٖر صٲب، مےٚ حظ گٔژھ رٕژ وَتھ میلٕنۍ۔ بہٕ حظ گوٚژھُس نبی سُنٛد عاشق بَنُن۔ میانہِ طرفہٕ چھِ یِہوٚے گُزٲرِش کہِ پیٖر بَنٲیِن سُہ، یُس برابر آسہِ نٮ۪ماز پران اور نبی صٲبنٮ۪ن سُنتن پٮ۪ٹھ آسہِ عمل کران، تِمن پٮ۪ٹھ آسہِ پکان اور لُکن تہِ ہیٚچھناوِ نبی سٕنٛز وتھ۔ باقٕے والسلام۔